Y-Mathiơ kdrêč 6, êlan 24 truh kơ 34. Akŏ: Aê Diê leh anăn dŏ dô. Sa čô amâo dưi ôh mă bruă kơ dua čô khua, kyuadah ñu srăng bi êmut kơ sa čô anei leh anăn khăp kơ sa čô mkăn. Amâodah ñu srăng mpŭ kơ pô anei leh anăn bi êmut kơ pô mkăn. Diih amâo dưi ôh mă bruă kơ Aê Diê wăt kơ klei jing mdrŏng. Snăn kâo lač kơ diih, đăm uêñ đei ôh kơ klei hdĭp diih, kơ ya diih srăng ƀơ̆ng huă amâodah mnăm. Kăn uêñ rei kơ asei mlei diih kơ ya diih srăng hơô. Amâo djŏ hĕ klei hdĭp yuôm hĭn kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, leh anăn asei mlei yuôm hĭn kơ čhiăm ao? Ksiêm mĭn bĕ kơ čĭm hlăm adiê; diñu amâo tuôm pla ôh, kăn tuôm wiă amâodah mkăm pioh hlăm hjiê rei. Ƀiădah Ama diih hlăm adiê čiêm diñu. Amâo djŏ hĕ diih jing yuôm hĭn kơ diñu? Leh anăn hlei hlăm phung diih hŏng klei ñu uêñ đei dưi bi sui hĭn kơ klei hdĭp ñu? Leh anăn si ngă diih uêñ đei kơ čhiăm ao? Ksiêm mĭn bĕ kơ mnga hlăm hma, si diñu hriê kơ prŏng. Diñu amâo mă bruă, kăn tuôm mñam rei. Ƀiădah kâo lač kơ diih, wăt Y-Salômôn hlăm jih klei guh kơang ñu amâo dưi bi msĕ ôh hŏng sa mta mnga anei. Ƀiădah tơdah Aê Diê bi hơô brei msĕ snăn kơ rơ̆k hlăm hma, hdĭp hruê anei leh anăn mgi arăng hwiê gơ̆ hlăm kpur pui, amâo djŏ hĕ kdlưn hĭn ñu srăng bi hơô diih, Ơ phung mnuih mâo klei đăo điêt? Snăn đăm diih uêñ đei ôh leh anăn lač, Ya drei srăng ƀơ̆ng huă? Amâodah, Ya drei srăng mnăm? Amâodah, Ya drei srăng hơô? Kyuadah phung tue tui duah jih jang mnơ̆ng anăn, leh anăn Ama diih hlăm adiê thâo leh jing yuôm diih mâo jih dŏ anăn. Ƀiădah brei diih duah êlâo hĭn ƀuôn ala mtao Aê Diê leh anăn klei kpă ênô Ñu, leh anăn Ñu srăng thiăm brei kơ diih jih jang mnơ̆ng anăn. Snăn đăm uêñ đei ôh kơ hruê mgi, kyuadah hruê mgi diih srăng uêñ kơ hruê mgi. Grăp hruê mâo klei gleh kơ grăp hruê. Amen.